Ka um a, zan tienga inthawk khan ka tlungna haia ka tlungpui hai, ṭhalai haiin, sawt naw rawh aw Pu. Inkhawm hi lai hi ka hung tlung char khan pakhat pahni inthawkin, Pu, keynote address chu sawt naw rawh aw. Sawt naw rawh ti vawng chu mel ta lang khawm a hun tel naw ni mani. Chuleiin chun, keynote address ei la practice ngai naw a, ei la thaw ngai naw a. Keynote address an ti tak chu ieng am a ni le ti hi Google-a dam ka hang search a, dictionary-a dam ka zawng a, keynote address ka hriet china chun hieng hin an hril a. Hi hi hun hmasa tak, iemani events ei host, thil iemani program ei host, ei hmang a, inkhawmpui khawm ei hmang ta. Chu taka chun, hi taka hin, iem a central theme, ei inkhawmna, ei hung khawmna, a thupui tak le, iem a message tak a nih ti chu, chu chu hril hawngna, tiin, Google-a hai khawm in nuom chun lo search unla, en unla. Chuleiin chun chu chu a ni leiin vawi zan hin, chu tieng chu awnin, hun tawi te hang hmang ding ni sien la. Pathien thuthlung lang tarlang ei ti. Ei thupui innghatna chang, Thuhriltu hai, Thuhriltu bung 12 chang 13. Hi hi thil tawp chu a nih, thil po po chu hriet a ni ta a. Pathien ṭi la, a thupekhai chu zawm rawh. Hi hi mihriem thil thaw ding pumpui chu a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ngaibantlang Presbytery inkhawmpui vawi 22-na hmang dingin ei hung tlan khawm a. Chuong lai chun Ngaibantlang Presbytery-a hin biel iengzam ei nei ti hi Presbytery PYF sûngin iengzam am ei um ding aw. Chuong lai chu ei hung ṭan pei an ta. Presbytery hnuoia hin, Ngaibantlang Presbytery hnuoia hin biel pathum ei um a. Muolhoi Pastor biel, Hriek Pastor biel le Harangajao Pastor biel. Biel pathum ei um a, chuong lai chun Kohran Puitling ei ti tak el church, local church ei ti hi iengzam ei um ti hi, hi iengzam ei um ding. Ei biel sunga Presbytery, ei biel sunga local church iengzam ei nei ti hi, Hriek biela nunghak hai khan mi hril thei ding ti la hung intawn la. Ei hril zo ding aw. A ro le Muolhoi Pastor biela local church ei ti Kohran iengzam ei um ti hi tlangval hai, Muolhoi Pastor biel tlangval hai hung intawn la. Ei dawn thei ding. Aw, ei la dawn thei. Chu chuong lai chu ni sien la. A ro le Ngaibantlang Presbytery hnuoia hin local church iengzam, Kohran Puitling iengzam ei um ti hi, vawi zan in question hang indawn unla, iengzam am ei dawn thei ding. Hi tienga stage pang hi laia umtuhai po, ei ṭhuoituhai po in chu dawn thei an ta, khang tienga mipuia ṭhungtuhai khan, ṭhunghai khan iengzam am ei dawn thei ding. Local church iengzam ei ni ta ti hi lo hang ngaituo lai nuom a. Kohran Puitling local church ei ti hi Ngaibantlang Presbytery hnuoia hin 17 ei um an ta. 14, 15 hun iemani chen ei hang um a, amiruokchu nikum hmasa saia inthawk khan ei hung puitling a. Branch church hai kha Kohran Puitling ei hung hlan kai ta lei khan. Kohran Puitling local church hi 17 ei um a, preaching station pakhat ei nei a, branch church pakhat le mission field pakhat ei nei a ni, chu chu Ngaibantlang Presbytery ei ngirhmun a nih. Chu ei lungrila lo sie ngei ei tiu. Ngaibantlang Presbytery mi le sa ka nia, Ngaibantlang ngirhmun ka hriet si naw chun. Ti leiin, chuong lai chu keynote address-a ei hung tarlang pei a nih. An hma le kum tin tinin khaw deuin inkhawmpui ieng leia am ei hmang hlak a ni a. Presbyterian setup, Presbyterian form of government-a hin inkhawmpui a um am, a ṭul am. Subject-a khawm ei lo inchuk ta a, Presbyterian setup-a chun church court ei ti kha a um a ni maw. Chu church court hai lai chun eini chu fellowship ei nih ti an mi hril hlak a nih. Presbyterian Youth Fellowship le Presbyterian Women Fellowship ei um a, department pahni ei um a. Chuong lai chun church court ei ti hai kha ieng ieng am an ni a. Ei lo ngaithlak ta la kha. Local inthawk biel, biel inthawk Presbytery, Presbytery inthawk Synod le Assembly chen kha. Chuong lai chu ei fe dan kha a nia. Amiruokchu chuong lai chunga chun ieng leia am inkhawmpui a ṭul kherna. Local wise-a ei inṭhuoi khan a hung tawk el a ni naw a, a ni naw le biel chena khan a hung tawk el a ni naw ei ti thei a nih. Amiruokchu tienlaia inthawka inkhawmpuina san tak chu, taksaa inhmukhawm chau a ni naw a, thlarau tieng pang khawm ei sukṭha ta, rongbawlnaa ei inpawlna ding dam, thu le laa ei inṭhanglien peina ding dam a, inruolsikna dam, annawleh i mi ti ding idea, i mi ti ding exchange program, chuonghai popo chu, rongbawlna Lalrama ei rongbawl peina, kal ei chawi peina dinga, hmasawnna dinga, a bul an mi lo ṭanpui a nih. Inhma chun Vawngzawl Presbytery hnuoia ei lo um a. Ei Synod history a lang chun, ei hriet dan a chun, Ngaibantlang Presbytery hi Presbytery lo um hmasa tak pawl a nih. Ngaibantlang Presbytery a lo indin a. Hnam dang dang hai an lo um, tuta Haflong Presbytery khawm Ngaibantlang hnuoia lo um a. Presbytery dang dang hai khawm Ngaibantlang hnuoia lo um vawng a nih ti lai chun. Ana chu hun iemani chena inthawk khan Hmar ṭawng hmang hai, ṭawng dang hmang an hung pung pei khan. Ṭawng dang hmang hai khan Presbytery dang dang an hung nei pei khan. Eini khawm Hmar ṭawng hmang hai chu tiin Ngaibantlang kha maksanin Vawngzawl Presbytery ti khan ei lo umkhawm ta a nih. Chuongchun Vawngzawl Presbytery-in kum iemani chen ei um hnunga kum 2004 khan Ngaibantlang Presbytery chu a hung piengsuok a. 2004-in a bul ei hang ṭan a, hi vawisun chena chun kum 20, vawi 22 inkhawmpui hai ei hmang thei an ta. Chu chu Ngaibantlang Presbytery ngirhmun a nih. Ngaibantlang Presbytery hin zing hai kum report a ngaithla ngei ta. Mihriem um zat ieng zat am a ni ti hai, ṭhalai um zat ieng zat am a ni ti hai chu statistic report-a khe le ei la ngaithlak pei ding ning a tih. Inkhawmpui ei hmangna sana, pakhatna ding chun rongbawlna, local-a inthawka biel, biel-a inthawka Presbytery, Presbytery-a inthawk Synod, Synod-a inthawkin Assembly chena. Nakie ta church court ei ti hai chau ni loin fellowship ni inla khawm, ei rongbawl ei inpawl theina ding ti leiin, chuonghai chu inkhawmpui hai ei hang nei a. Chuonghai chun target tam tak hai ei bitukin ei siem tawk a. Chuonghai le ei thaw le ei thaw naw le activities dang dang hai ei inpawlna dingin reports hai dam ei ngaithlak hlak a ni kha. Chuleiin chun ei rongbawlna palai dam ei intir a, vawisuna hungtu hai palai poimaw tak tak ei nih. Hla sak ding chauha hung ei ni naw a, hmel hung show ding chauha, zakuo hung inspection chauha hung ei ni naw. Palai ei nih. Ti lai chun, kha hma met khan chu, palai ding bik ruotin ei hang hlak a ni maw, biel le local-a inthawk khan. Tu ruokin chu kum iemani chena inthawkin chu palai ding bik ruot ni ta loin, a fe phawt kha palai ei ni pei an ta. Chuleiin chun, session khawm kha ngai poimaw a ṭul a, intlang dam ei nei chang khawmin ngai poimaw a ṭul a, thu le la ieng am ṭhuoituhaiin an puong le an hril ti hai khawm ei ngai poimaw a ṭul a nih. Chu dinga chu, on behalf of local church, on behalf of biel, biel aiawh le local aiawh, Presbytery level chun biel aiawha hung ei nih. Muolhoi Pastor biel-a inthawka hung hai popo kha, i ṭawng dan le i um dan popo kha, Muolhoi biel hai um dan a ni el a nih. Harangajao Pastor biel-a inthawka hung hai popo kha, i ṭawng dan le i um dan tuhin kha, Harangajao Pastor biel hai um dan a ni vawng a nih. Chuleiin chun on behalf, biel aiawha hung represent ei ni vawng an ta. A sen a se hung inthawk vawng naw local church-a, ei kohran senga, ṭhalai ei rengin za a zai hung inphit tawk ka ring a nih. Chuleiin chun vawizanin ei hungna san chu, rongbawlna a, ei rongbawlna hai ieng chen am ei phak ta, tu am ieng am an ni ti hai chu a nih. Chuleiin chun, rongbawlna hmun khata ei lo tlangna a nina leiin ei hung tlangkhawmin, chuleiin chun inkhawmpui ei buotsai a nih a. Chu khela thu le laa hmasawnna ding tiin, ei ṭhuoituhaiin thu le la inruolsikna dam, thu group dam, hla group dam, annawleh hla pawl dam, eini lem chun nasa takin Pathien malsawmna ei dam a, Ngaibantlang Presbytery lem chu, Presbytery dang dang hai an nei ding chu ei hriet naw, eini chu group khawm ei hang inṭhe a, A, B, C ti hai chen khawmin, group A, group B, group C ti hai khawmin, category ei inṭhe an ta, a san chu ieng am a ni ti chun, a thiem bik pawl le a lo chau deu pawl, kohran tam bik le a tlawm deu hai, inthluk tlanga hmun khata ei inruolsik chun, lawmman hmung a, hai hmu char char an ta, hmu naw hai an hmu naw char char ding ti hai chu ngaituona leiin, annawleh group A, B, C-in ei inṭhe chun, population le ei ngirhmun hai enin, pakhatna an lak thei ding hai dam ngaituona leiin chuonghai popo chu. Down to earth. Hnuoi tiin, hung tlain, inkei hnuoiin, inhriethiem tuoin chuonghai chu ei ṭhuoitu hluihaiin nasa takin hma an mi lo lakpui a nih. Chuleiin chun, hla pawl sak dinga hungtu inruolsik ang, ngir dinghai popo kha ei poimaw seng a nih, ei hmazawn seng a. Hla tlanglawna ngir dinghai kha ei ma zawn senga ei poimaw seng a nih. Thu group-a ngir dinghai kha ei poimaw seng a. Individual, even group, quartet dam, octet dam a competition-a ngir dinghai po po ei poimaw seng a nih. Vawisunin kei chu hla pawl sak ding chauha ka hung a nih a, session-a ṭhang naw ning ti thei naw mei ni. Kei chu session-a ding chauha hung ka nih a, hla pawl sak a ṭhang naw ning ei ti thei naw ding a nih. Session-a ṭhang pawl um ei ta, hla pawl sak a ṭhang pawl um ei tih. Ana chu as a whole, a reng chun chu ei ṭhangna a nang seng ding, hla pawl sak dinghai chau la in competition-a ngir se la, session ei zo ta tiin lo ṭin lo ni la, tu am mi en ding, tu am audience ding? Annawleh session-a ding chauin kei chu ka hung a, hla pawl sak a ding chauin ka hung a, session-a ka ṭhang naw ding ti la. Session-a chau ei ṭhuoi tuoi ṭhang ei ta, ei ro inrelna in kawng hre loin hla ka sak ringawt kha a ni nawh, PYF rawngbawlna. I ṭhang ta chun chu a renga ṭhang kha a nih a poimaw chu. Vawisunin Retzawl Veng sakah leng dinga hung ei ni nawh a, Retzawl Veng sakah inzal dinga hung ei ni nawh a, Retzawl Veng sakah inlungbu faka hung ei ni nawh. Bu he deu ei lo um pal chu. Chu sum na ti ti. Chuleiin chun, thu le la inruol seng le thu le la inkima hmai la en sawn am. Chung PYF, Retzawl hai PYF, Boromul koi hai PYF, Kanan hai, iengtin am an sak bik, iengtin am last year le tukum, nikum le tukum comparison lo thaw pei ro. Tu hmasawn, hmasawn naw. Chuleiin chun ei hungna san chu keynote address a ni pei ta aw, a hran pain um naw ni. Chun, hi program ei hung tlan khawm ni, rawngbawlna inpawlna thu le la hmasawnna a ni zing lai na ki tai ka exchange, a kind of exchange program. Ei exchange a ni, inhmel hriet ngai lo hai inhmel hrietna. Voizanin, voi khat chi indawnna lang seng ka ti. First time Ngaibantlang Presbytery PYF inkhawmpui ka voi khat hung ṭhangna ti po in ban hang phar ta u. Ka voi khat hung ṭhangna. Inzak naw ro, voi khat hung ṭhangna, voi khat hung ṭhangna. Inkhawmpui voi khat ka ṭhangna ni ti kha. Aw. Lawm a um, lawm a um. Ei tam rak naw ni maw. Voisun anni a bul an ṭan, 2026-a a bul an ṭan ni, kum tam tak an hma bak a ni. Kum tam tak, kum 20, 30 lo hmang ta hai khawm kha ei inhluk tlang seng a ni. First time hung hai a, 20 years, 15 years, 30 years lo continue hai khawm. Voizanin ang khatin ei ṭhung vawng a ni. Chu chu Pathien ram rawngbawlna a ni. Chuleiin chun experience lo nei hai nan experience an mi share ka voisuna first time hai, second time hai ta ding chun. Ei hma tieng peia ei rawngbawlna dinga ei inchukna a ni pei ti kha ei hriet ei nuom a ni. Chu chau chu a ni lo. Faida a um. Advantage a um. Nunghak le tlangval inhmel hrietna. A sie zawng ni lo aw. With pure heart. Chuleiin chun talents, ideas, annawleh ieng ieng am ei nei hai, ama talent, ama idea ieng am a ṭha ti hai chu chuong hai chu. Inchuk tlangna, inhriet tlangna, inphaw tlangna, inhmel hrietna a ni. Voi chuleiin chun tuta chun inkhawmpui chu 2026 khawm a ni ta tho leiin ei veng hai chau veng dawlpui ta naw mei ti. Veng dang hai khawm inhmel hriet ti khawm mei ti. Amiruokchu social media inla khawp ni naw raw se. Aw, chuleiin chun i ma i la hriet ngai naw khawm pakhat bek hre tum rawh. Chu chu hi inkhawmpui ei thil tum khawm a ni bawk a ni. I hmel hriet ngai naw khawm kha hre tum la. I la thaw ngai naw khawm thaw tum la. I la biek ngai naw khawm biek tum la. Chu chu hi inkhawmpui ei thil tum pakhat ve hang ni si lai hang um a ni. Ei thupuia tuta kuma ei thupui hi ang ena. Pathien ṭi a, a thupekhai zawm. Thuhriltu bung 12 chang 13. Hi hi chang inla em em a ni. Hi thupui hi ei speaker hai thu kha ei lo ngaithlak ding a ni lai zing a, voizanin. Chite in a background hang hril met ka nuom a. A ziektu hi chu Solomon a ni ti chu ei hang hriet a, Thuhriltu, Ecclesiastes ziektu hi chu. Solomon chu tu am a ni ei ti chun David a naupa, Lal David naupa a ni a. Khawvela ding chun, the wisest and the richest man on earth, an ti ni maw. A var tak le a hausa tak. Zanilai khan ei hriet a, Ambani haiin Esther Hnamte hla sak dingin an ina an fiel a. Social media platform-a tam takin an hril a. Ṭhenin lakh chuong zat an pek ding, ṭhenin crore 3 an pek ding, ṭhenin chuong zat an pek ding. An lo predict, an ringna a tak tak an sawn a, an pek ti chena lo ziektu khawm tam tak an um a nih. Ana chu, a nu interview an hang lak leu khan chu, iengkhom pek an la ni naw thu chu chieng deuin Esther Hnamte a nu a inthawkin ei hriet thei. Chu chu tulai khawvel social media khawvel platform-in chu ka channel kei ka thil thaw hmasa tak raw se maw. Chuong ang chu a ni tak le. Chu chu chuong ang chu lo um raw se, mi hausan hla sak dingin an fiel leia a lawmman ding lo buoipui tham khawp el a nih. Cheng khat khom an mi sem naw ding ve. Chuong ang chun, vawizan hai ringum tak ei thupuia, Lal Solomon chu the richest man on earth, the wisest man on earth, as wise as Solomon, ti hai lekhabua tam takin ei hmu. A var tak le a hausa tak. Chu pa chun experience tam tak a nei, a hausak zie chu lal dang hai khomin a hausakna hai hmu dingin an hung hiel a ni kha. Chu chau chu a ni naw, a var zie chu a decision lak hrim hrim chu iengkhom complain ding um ṭhak lo, a judgment thawna hrim hrima chun iengkhom complain ding um lo. Chuong ang khawpa mi var a nih. Mi hausa le, mi var le, mi inthang em em el ama hun laia ding chun chu, ama period, ama age-a ding khan chu, ama anga mi inlar chu khawvela um kher naw nih. Amiruokchu chu pa chun nuhmei 1000 a nei a. Ka ngaituo nih. Kan venga naupangin Sunday School an inchuk a. Solomon-in nuhmei 1000 a nei. 700 plus 300 an ti, an inchuk thar an ti chang a. Inkhawm a hung ṭin chie a, tuhin a lien ta ama kha chu. Sur deu hle kha nia. A nu kuoma, a nu'n ieng am in inchuk, vawisun Sunday School a ta. Nu, Solomon chungchang kan inchuk a maw. Nuhmei 1000 a nei an ti a. An bu bel a lien awm naw nu ti. A lo ngaituo thuk tho maw. Nuhmei 1000 a nei an bu bel khui chu. An hne zeu la khang bel lem khui chu. Tu'm a siem pek ding a nih. A var zie, a hausak zie, a thil thaw thei zie, a powerful zie chu ei hriet a nih. Amiruokchu chu pa chun iengkim a hang experience ta hnunga chun a decision chu ieng am, a thutlukna chun hi khawvela thil umhai teplo hai teplo vawng, Ecclesiastes Thuhriltu ziek a hung ṭan chun teplo hai teplo, iengkhom a ni naw zie chu a hril a. Ana chu last conclusion a pekna chun ieng am ei ti. Hi hi thil tawp chu a nih, thil popo chu hriet a ni ta. A solution chu ieng am a nih. Pathien ṭi la, a thupekhai chu zawm rawh. Hi hi mihriem thil thaw ding pumpui chu a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Tukuma ei thupuia ṭhen hai pathumin an hung ṭhe a, ei thuhriltuhai an hung hril ding a nih a. Pathien ṭina, Pathien thupekhai vawng tlatna, mihriem mawphurna pumhlum. Chuonga chun ei hung ngaithlak ding a nih. Vawi thum lai zet ei ngaithlak ding a nih a. Pathien ṭi la, Pathien ṭina ti umzie, ieng ṭi umzie, ieng am fear. Annawleh scare. Annawleh ieng am a dang dang. English chun words an hau a ni maw, ṭi ti hi. Eini chun ṭitna, ṭi le ṭit ti hin ei hriet rawk a. A ieng ieng khom ni sienla Pathien ṭina. Hi laia ṭi a ti hi chu, khawhri ei va ṭi am a nih, annawleh thil dang ṭit, thil ṭitum ei ṭi khawvela thil a mi that thei dinghai, a mi ṭhi thei dinghai, va ṭina kha a ni naw a. Hi laia ṭina a ti hi chu, with respect, with reverence. Inza taka. Chu chu inza tak chun ieng am, a pahnina ei thupui pahnina hung kawk nghal chu. Ṭi ding tak i ṭi ta chun chu, ṭi ding tak lungril taka i ṭi phawt chun a thupek i zawm ding a ni el a nih. A thupek i zawm theina chu i va ṭi lei khan, hi laia ṭi a ti hi, hmangaina le a inthawka ṭina, inzana le inthawka ṭina. Khawhri ṭi, thlarau ngei ṭi ti ngai pui. Thlarau pui kan za ka lua ka ṭi ni ti ngai ṭhak. Sakei ṭi, so lai kusan, sakei a um, savawm a um, fe naw ro an ti chun chu. Sakei kusan ka respect ta lua ka ṭi le a. Ka respect ta lua le a ka ṭi ni ṭhak. Kha kha ṭitna kha chu a dang a ni maw. Vawi ei thupuia ṭi tak chu inzana le hmangainaa ṭi a ni a mi kawk le. Chu chu hmangaina le inzana chun thupekhai zawmna a nih. A mi hmangaitu chun ka thupekhai an zawm hlak, Pathien thu ṭhuma ei hmu a nih. Chuleiin chun, nunghak tlangval ei ni ang hril met ei tih. Ei ngaizawnghai, ei hmangai em em hai, thil an dit chu An dit zawng, imi ni green signal an hang pek met chun chu, inchawk lo thei lo a nih. Ieng pawisa kha nei lo khawm ei hlawk ka tang chu pek a nih. Chuong khawp chu pasalhai lungril a nih. Ieng le mei ti chun a hmangai lei khan a thupek kha zawm. Chu chu mi va la pek ta, chu chu mi thaw pek ta. Zan dar 1 tlanga khawm chu chu ka dit a ti chu, fe ton a nih. Chuong chu a nih, thupek zawm, hmangaina lei khan thupek zawm te ni. Chuong chun, Pathien thu ṭhuma ei hmu chun, hmangaitu chun ka thupekhai zawm an tih. Pathien hmangaina chu thupekhai zawm kha a nih. Le chun, mihriemin chuonghai chu ei mawphurna a nih, ei thaw ding a nih. Ramsahai chun Pathien thupek chu an zawm an nuom. Ramsahai chun a ti ang peiin, Pathienin a ti ang peiin a hun bi peia an um a nih. Vawisun chenin ramsahaiin an hel a nih, ramsahaiin helna an thaw a nih ti khawla mei hmu ta lak le maw. Zawngruol an hung hel a nih. DC office tuola dharna an thaw. Zawngruol dharna ṭhai lam ṭhai lo. Savawmhai an hung a, an hel an ta, savawm ruol an lung a sen a, khaw khat an run, ti khawm ei la hriet ngai maw a ni maw. Pathien thilsiem danghai po chun chuonghai po po chu an mawphurna indik takin an thaw seng a nih. Ana chu, Lalpan ama anga a siem mihriemhai pui hi a nih. Chuleiin chun, vawizanin a thupekhai ei zawm a, Lalpa ei ṭi a, a thupekhai ei zawm theina dinga ei thaw ding chu, mihriemin ei thaw ding chu, ei mawphurna pumhlum a nih, chu chu thupek zawm chu mihriem mawphurna a nih. Chuleiin chun, mihriemin iengkhawm final judgment ei thaw thei nawh. Pathienin judgment chu a thaw ding, rorelna hmaa ni khat chu ei la ngir ding a nih. Chuleiin chun mihriemin a thaw makmaw a nih. Chuleiin chun Pathienin a siem a, Evi le Adam a siem a khawm khan ei hriet le a nih. Pathienin ditthlang theina a pek a, chuong chun mihriem chun ama ditthlangna lo fe ta leiin a bawsiet ta a nih. Chuleiin chu chu bawsietna ta chun mihriem mawphurna chu ieng am a nih? Chu relation chu Lalpa Pathien chun a Naupa Isu Krista zar chun chu relation chu a hung siem nawk ta a. Ama chun a thaw ding a hung thaw ta a. Eini ei thaw ding chu ieng am a ni ta leh? Pathien ṭi a, a thupekhai zawm chu mihriem thaw ding pumhlum a ni ta. Vawizanin, nunghak le tlangvalhai, Pathien ṭi a, a thupekhai zawm ei ni theina ding chun, Pathien ṭina kha i ṭit dan kha. Only under the church, biekin sunga chau, inside the church, biekin sunga chau Lalpa ṭina kha an ta nawh. Tukhawm an um nawna hmuna, i ngaizawng pa le i ngaizawng nu le in um lai chau kha, in um lai chen kha a nih Lalpa ṭi ding chu. I nuhmei le i pasal le in um lai chen kha a nih. Tukhawm an um nawna hmuna i khat chauha dawr pakhata i um lai dam kha a nih Lalpa ṭina suklangna ding chu. Thupek i zawm suklangna ding chu chuong hmunhai chu a ni a. Chu chu thaw thei ding chun ramsahaiin an hung thaw naw ding, mihriem thaw ding pumhlum chu a nih ti chu vawizana ei thupuiin, tuta ṭuma ei thupuiin a thil tum niin ei hang hriet a, a chieng lem le details chu speaker-hai tukin ei hang ngaithlak ding ni sien la, ei hril tangin, hi hi taksa le thlarauah ei insukṭhatna ding le, hmasawnna ei inpawna dinga inkhawmpui, intan khawm ei ni le hin, Lalpa ngaia hlu tak ni a, Lalpa ṭi a, a thupekhai ei zawm theina ding, Lalpan a thu ṭhuoi ngaithlakhai, ei rengin a dingin mal min sawm pek raw se. Ṭawngṭaina hang nei ei tih.